Bismillah. Si Ḥasan, wa tmaṭlt, Si Ḥasan. Awa, ar ttqlɣ s kra yan wass zud ar ttqlɣ s umxlu. Abi, Llah ihdik. Hadi bnadm ra dis tskrt rendez-vous lxmis, qql ar ljamɛ, ur ra d ack ssbt, lḥdd tɣck. Ltnin kid izrk, ttlata ad ak ur tacki, ur dayman ad ak skrɣ. Si Ḥasan, hayya, ak ihdu Rbbi, lli ɣid zɣ uzur n zik ṣṣbaḥ a ɣid ttqlḥ. Wah. Manzak, manzak a wddi? Hayyi. Wa samḥ iyi, hat ur k ẓraɣ, tbidd iyi lmagana. Tbidd lmagana? Inna za d tskkus nɣ tgun? A hya, ibayn iyi kiyyi is dark illa ma yttunnan. Ma d ak ism? Ismi Jamal zɣ Blfaɛ. Rrays Jamal zɣ Blfaɛ. Tamazirt. Wasfaḍu. Ṭṭajin. Iwa ssn mad tskrt, ad akkʷ nẓr ma dark illan, kidir zzwad kura ẓr gmas n lqhwa. Ɣiklli tssnm aytma, tbark Llah, middn ad llin win ḥ ammas n tmazirt nnɣ xdmn. Wah, skrn ḥtta ɣaylli mu ttinin Ramid. Lmuhim, tssnt d bn gma kif iḍɛaf. Nniḥ manik, ḥtta nkki ixṣṣa yyi ad as ftuḥ, zund kullu nkki zund middn. Ftuḥ s lqiyada zik ṣṣbaḥ. Kcmḥ nn, afḥ nn ɣinn ssiyd ann, nniḥ as: ssalam ɛlikum. Ur siti isawl a aytma, ur siti isawl. Nniḥ as: i Rbbi, is d kiyyi a ytkllfn s Ramid? Ur siti isawl. Nniḥ ɣwad kra uẓnẓum a iga. Nniḥ as: pa, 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 pa. Ur siti isawl a aytma. Ih, ha ya aytma, ktiḥ d is nkki ad ur iskrn ṣṣwab. Gḥ nn afus s ljib inu, bini w binkum, gḥ nn afus s ljib inu, tack id yat, lli gis yat 10 drahm lli kkiḥ dar ugzzar. Asiḥ tt id, nniḥ as: bismillah a sidi. Inna yyi: awa, ɣikad a tskart mn zik ṣṣbaḥ. Acku ɣiklli tssnm, kraygatt as ad iṭṭaf tasarut nns. Nkkni a aytma, lbiruwat nnḥ yat tsarut a ṭṭafn. Iga tt wawal lfrank. Iḥ dark tlla, lbiru nna tkkit ar as trẓm, mn Ṭanja l Lgwira. Awal lḥaṣil, inna yyi ssiyd lli: gawr. Skkusḥ. Ibda ar iyi isqsa: is bɛda tṭṭaft kra n tgmmi? Ma ḥ a wddi tlla tgmmi, yat lbit ad dari illan, ḥ ssakan iqtiṣadi. Imma mnnaw rrubiniyat ad dark gis illan? Ma ḥ a wddi llan waman, ma ḥ llan waman? Dar wadjarn ka ḥ a d ttagmḥ. Imma mnnawt bulat ad dark illan ḥ ammas n tgmmi? Ma ḥ a wddi illa ḍḍu, yat tftilt ad dari illan, ass nna ḥ tzwa dipaniḥ s ccmɛ. Ffɣḥ d a aytma, lkmḥ tigmmi, ar ttqlḥ yan 15 wass. Hat tabrat tucka yyi d, yiwi tt id lmqddm. Ssalam ɛlikum. Lmqddm, i Rbbi manik a tgit? Yak bixir? Is thnnat? Kullci labas? Ak isrbḥ Rbbi. I Rbbi, yat tbrat nnik a yyi d yuckan, sɣr iyi tt za a lmqddm. Uhuy, uhuy, uhuy. Ur iyi isira ka ad ak tt sɣrḥ. Sir awi tt i ṭṭalb n tmzgida. Awal lḥaṣil a aytma, awiḥ tabrat lli i ṭṭalb n tmzgida. Nniḥ as: i Rbbi a sidi, riḥ gik ad iyi tsɣrt tabrat ad. Inna yyi: tabrat ad illa gis ad txllṣt 4000 ryal umuc. Inna yyi ka 4000 ryal umuc. Amẓḥ agayyu, nniḥ as: tbark Llah. Bn gma kif ljij. Ra yxllṣ imikk. Inna yyi: a k ihdu Rbbi, hadik hiya, is nttni ka, maci ntta rak niyya ka. Ih, hayya aytma. Amẓḥ agayyu, nniḥ as: ur d ak ḍḍriba, yan ccrjm a gis txllṣt 6000 ryal i wayyur. Kiyyi is d nzayd daɣ sul ḍḍriba i imacciw. Tanmirt. Iban gik a xali idbi imacciw ula tigit kiyyi. A k a wayḍ Rbbi, hadi ssnḥ imil is ra ytxllaṣ imikk imil ur d i rbiɛat. Waxxa sidi, ini illa dark kra n skitc yaḍni. Illa sul dik lli tad iɣ iyi ttahl. Ya Rbbi. Si Ḥasan, rak bɛda tqṭɛ, istahl? D kra uskitc lxjl. Ahli fuk, aytma. Ɣiklli tssnm tbark Llah mnck as itṭwwr zzman. Ẓr bkri, ikka tt inn urgaz ur a yttisan tamɣart, ula ar tssn tmɣart argaz, ar ass nna ḥ nn yucka a stt id isiggl, ntta d lɛa'ila nns. Inna yas: Dda Muḥ, nucka d f ssunt n Rbbi d urqqas nns, a nsiggl ḥ illik Ɛbuc i yiwi Muḥmmad. Waxxa, ifulki, bllati ad ɣrḥ i tfruxt. Ɛbuc, wa Ɛbuc! Nɛam baba. Ack id za a ylli, ya lmrḍiya. Waxxa baba, hayyin. Ar d ttacka Ɛbuc, tssagʷi d imikk n twallin, tgawr ḥ ammas n yat lqnt. Awal lḥaṣil, ar as ittini: ma za tnnit a ylli? Awa nkk a baba, mas rad ak iniḥ, tuzzalt nna s iyi tɣrst, mmtḥ srs. Lḥaṣil, ar as akkan tafruxt lli. Ar d ittacka wass n tmɣra, gin tt f uɣyul, ikrk is. Ay llin wa d akkur tallatin. Tigmmi nnm ɣ ijula ɣ titrit. Awa lmuhim, ar d tzray tmɣra. Ṣṣbaḥ ann tnkr Ɛbuc, tẓẓg lbhaym, tawi d ikccuḍn, tg inn aɣrum, tṣfi d, tggu, tɛjn. Nkki, ma lwqt a yyi tɛjab, tbark Llah, ɣir tiqdimin ad, iḥ skrnt lmakla a mulay. Taft stt inn a mulay, tbark Llah, tskkus ḥ kra ugummi ass n ljamɛ, tsrs gis yan uzlaf a aytma, yan uzlaf a istma, iɛmmrn s ibrin. Ar gis ictta urgaz, ar kiḥ iga zun daqqa. Ma yskar, ar t id nidda ḥtta sitr, ar tsuɛric, ar tadggʷat, tasi t id. Imma ljihd n tarwa, ar dis ittaru 10 tarwa, iga asn ad lli n taɛ nnkaḥ 1000 ryal. Ḍrn as tarwa s 100 ryal i yan, tagur as tmɣart kadu. Tanmirt, tanmirt i gmatnɣ, u taẓrrt i gmatnɣ anaẓur. Aytma, istma, tanmirt, ar ass nna k akktin Rbbi ɣ lqhwa n inaẓurn.